Te re be pevia mo pesi. Pevia mo pesi. Hebe no palu to ngi. Angi ra rila ha. Nisa hebe cha sa dan lai ku ra ye te he va ma cha to ra masi. Pieni ga te che te kena pevia mo pe. Oda va Facebook ku lopli popre. Ma se u mo ri ria lo e he bui te chom ya ha pe bo su bo la ni lu na la ngu te phe te te phe na ma chom ya bui te dunia sa. Ra ye te he va te dunia. Pu chom na de he de ri va na la ngu. Ate de le cha de li cha se ku si te hina. Vazina a be bu be te re ga si pa. Pre ni da te pu lopli po pre. A chu cha te he te re de si ngi pa. Pre zi nya e te pu lopli po pre ngi na. A chu cha te khu te ha de si te tu pre ko ngi pa na ma vazina ra. Na va e mu shi si de kri mi ku lopli po pre ha. Mingla ba te re be ne ni le mo re ha. Te re be si lopli po pre na. I i ze te re be ne. Sam nga me. Te re be si lopli po pre ha. Pevia si ye te he va si da he de re si na chom na lango. Ra si ke lo she na ma she du be yo chi tu si na te he ni. Da va ka re da he da re ye te he na ma va zi na bu ye te re o. Pu a chu te he te re te se kri se lo da va ngi na. A chu ka te he te re te se kri se lo da pre zi nya e te pu lopli po pre pa na ma va zi na ha. Ra si ke lo she pe ka ye si ko ra she na ra si pa pe sa ha. Hebe no palu to te pa na pa. Chada Facebook live ku rava. Hebe cha no ba to hara ne so hebe cha rava hebe cha sa ye te he ma cha to. Pevia mo pesi. Chom ra ke sorry so bu si. Va si de nya si. Be kia na chom ra me bu me te ri te. Chom ra mi chom ra ria da pe khu chom ra te mo te ya na du ba te na. Va de nya si ye te he na ma lo pi cha na to. Kunya va ni be lo va he na to to va chom na di lo va ma na ra va te chup sa ku na va kha za be lo no cha to to ni. Ma na te te be be ha ba chom na di si ngi ni pe a de ni pe a de kha za be pe na te he pe di ta di tu ka pe lu te pre na te pre na te mi ha. Ye te he va si ye de nya pe pevia ma pesi lopli po pre va si bo so bo la. Te te na si na ma mai te ri kia te he na ma. Te ne mo ku pu ri kia te ki. Nya va he pu be la na to hai te he na ma. Pe de nya te ne mo ku pu pe de nya da ka she ta da ta de he na ma. Pe be a se na pe cha li cha se chong ha. Ye te he ku na te plu be na to ma na ra. Va de nya na ta tu ni. Te ne mo ku pu ri kia, mo ku te ne pu ri kia ni. Ra va si ye de nya te ki ha. Sapu ki chu bu chu te ri chu te he te ri de pe lopli po pre. Ka ya de te be de te pia te che si te cha te pa kle si ke u ina va si de he de re si ye te he lopli po pre. Sapu pe ke u chu pre be na te khu te ha ngi na. Chom ra ke sorry si bi si u khale na lopli po pre ni. Pevia ma pesi chom ra ni a mu ni nya cho pe cho. Va he ra sa na a po chu da tu ha ngu te mu na. Va he pe si. Pe pse lu ke ya na ni. Te ne ta te na pe ke te ne ta te do ma pe si ngi pe ne do. Va na va si ngi va ne to ke ra va ria va te ne ni. Va te ne ka ta te da va ne va he li cha se chom ra la ngo te de le cha na. Va ria na u te cha do ni. U te cha do. Dan na ke va senge ke cha te sa ksu mi la to ke na ma chom ria na chu va pre kling nga ni chu va ya tu ni. Te ni me me cho va chu cho cho va na chom ria na ya tu pre kling nga ke lu ra chom ria na ra. Pe ke pre lu ke ya lek lu na ma pe pre kling nga na ma pe si no pie kia pe si mi sra kia lu pe si mi pie mi kia kia na chom ria na hu na ma to. Avigia petu. Chomria ni te kunya pa pevia ma pesi. Pe me te klite ple, pe te ucho pre to betu, pe me sa plo dulu. Te dere te kunya aya chi ya reda ke mesi pleka. Pe lopli po pre na ma, pe sengi da, pe ne sengi to, sengi to. Mana chomria ni ame. Aya chi ya reda ke mesi pleka pe lopli po pre. Kunya na chi tu pe mo nyemo se a heta li cha se kuna ina. Chomria Yesu ya lia tiato na, ya lia eka tiato, ya lia chiria tia hi kuto. De mai te ku keda si no ni be lo pa pe te mi si pleka, pe yo ni be pulo tiato, pe yo ni be lo tiato, ni ho pulo to ku kira a chi tu se plo ni. Au po pa pe. Chomria zia ba te pevia ma pesi. Pe mi te kuli te pli ne, pe mi se te se ha te lopli ne, e na ra pli ka lo pa te, pe te su. Pe no ya lia kia se no luto. E na e ya lia kia se pe de pe ngi. A ya mi dia lo pe de pe ngi lo pli po te chu. A mi chu cha pe na a pu. A the, a the to to. Pe via si te ni me ma chomria zia to si ke na va chumbe ke pa nya to. Me te na ma te nye, te te nye va te chopre ku na va mia che ya chomria a te mu a te zia na. Va ko u ku ke re he te na chomria zia to na. Pe he na ma te a te be pa to ni. Ana ma chomria a te mu te ya na pu chom ma va mia che u na ka ha. Ra va se lo pli po se na me te na ma te ro mia pu e chomria a la ngo na pe he na lija se ye na. Lija se ye na ma. Chomria a li uda a de lecha chomria a te mu. Chomria a te mu du ba ti na ra. Asiana kupre mo kupre ku ra lu li na mo ba te va mo ni ne ba te te pre a pre ra che lu li ba nya. Chomria na ra. A ra pe na lija se ye de pa. Mena lo pli po pre a kaza be chomria te mu to. Chomria mu e to ma to a kaza be to. De mai te ku kete. A zui te ku kira. Pe via ma pe ya lo dula ha, te zui te nya, pe hia te myo na ma lo dula. Chomria mo ni lo pe lo pli po pre. A me si ple ka te pe. E me lo de pe no no lu te che to. A me si ple ka te pe. A me bui me te re pe lo pli po che te pa ra me te va he si. A vigia pe to. Pe tio cha a pu a vigia pe to. A me pe ni, a me bui me te re pe ni, a me tio cha pe na a pu te pa ra me te a vigia pe to. A me te va si da nya pe si ye te he na ma. A dia o te ne mo ku pu ni. Pe via ma pe ke ya de a zi te sa krimi la lo pli po pre va si da he de re si. Te pia te se o na ne te che che. Ku nya na ne che te be de te te ro sa sa she ke le. Te shui te she. Va mia te tio ke ne to. Mana va he bu ne te ko. Me te va che he bu de va mia che ta te de chomria a li u ku ye na a ra le cha ta ti na. Va se le ne te ko na mai te he na ma. Chomria dia o pe ne pre me cho. Te ne mo ku pu o. A we ne ke shi pre. A we ne ke shi pre. Te ne mo ku pu na ma pe via ma pe si. Pe le cho be cha e ma to. E ma chomria ma to. Pe le cho be cha e ma to. Manaro, e ma hu te na pe ni da mia mia li cha se te ma. Hebrew a ma du 1. Hebrew a ma du 1, a ma pu 14. Pe ni da mia mia li cha se te ma ha, pe via ma pe si. Ke ya da ke zi ke cha te sa krimi la to va he cho cho si. Zi i pria ka te sa krimi la na. Ni da ta ti te sa krimi la na. Ni be ta te sa krimi la to ma to. De ngi te ko ni be ta te sa krimi la. Ni be ta te mi shi ple ka. De ngi te ko na chomria a te phi ta o pe na a o ni. A bui du a te re to na la te ge to de pe ku na. A o pa hia pa hia te chu pre te le kse so. Va se no ni be ka lo pli bo pre ra va he si pe via ma pe si va chui si de ba ta ku. Ni cho be ka bia kia pu ki a te ka hu na ma to. Lo lo pli na ma se no ni be lo lo pli bo pre te mi shi ple ka pre. To ma ni pe via ma pe si chomria mo ni pe. Chomria mo ni nya cho pe cho. Chui sha chui khe ta mi. Pa ru ka re chu chao te se nge ta mi. Ka re ni da chomria a ngo na chui sha chui khe ta mi. Va se no ni be te de. Ku nya na mo ni mo se zia to. Va che ba de te be be mo a she khe zia to. Ne uda tai ke ma a zia to, te mia ke ma a zia to, te mio di di kula ke ma ta chia di di pre. Hu te te be pe via ma pe je u ka le ba te be ne ke ni be te mi shi ple ka ne be so ri. Ne ke ni be te mi shi ple ka ne ke zi kri ta ti ma lo ko e na ne be so ri. Ne le se she he ku le na uda chia to. Me te va de nya si ni da ta te li ja sa te ma he te. Ki he pu na ro mo ku te ne pu te he. Esi ma se tu pre de a mi pe chomria a te mi te he. Chomria no mi tu pe esi na ke ya de a ke ni be te mi si ple ka pa te he a ni pre. Pe ni da ta te po mia te he po. A he te na. Ki he pu na ro mo ku te ne pu te he ma u pe? Esi ma se tu pre de a mi pe chomria a te mi te he. Chomria no mi tu pe esi na ke ya de a ke ni be te mi si ple ka pa te he a ni pre. Ni da ta te pe via ma pe si. A he u e ne li ja sa bi na. Ki he pu na ro na, mo ku te ne pu te he ma u pe a na. De se sa pla ku na mo ku te ne pu ma u pe se se ngi ta plu to na ma. Li ja sa ta ma de le cha. A po lo va he na to da re ma li ja sa ma da re no e lu pam na ye te he a di ka va se ye de nya. Ma ye te ma na. A he te do. Mo ku te ne pu ma u pe a na. Esi ma se to pre. A ze la te che he pe pe na ma de esi ma se to pre. To ma ni. Mo ku te ne pu na ma su che pa ye u go pe to. A u go pe lu ke ya to. Esi ma se to pre. Ma na ra a u na ta re a kliu a ne. No hu ke ya ta pre a de la ne u pre lu ke ya ta pre. Ba nya me cha ke pre. Ma na ra va he si. E si ma se to pre. A ngo la sa ra. Winyi mi a ngo na he na spirit. Ku la ngo na spirit. A su che pa ye go pe a to. To ma ni ha. A u no, a u ke ya da zi nya e kri si lo pli po pre si ke she na te ne mo ku pu. Mo ku te ne pu. Chom re dia u na ke me chu pe he na. Ni da ta te de ngi na he na me te da. E si ma se cho pre da a me pe chom ria a te mi te he. Se cho pre de de he de da a me pe chom ria te mi. A me pe chom ria te mi. Mia li cha se ku na, li cha se mia ku na ra rau te he na. A he na. A se ka na winyi. A se ka pia de ke a se ka na winyi pia de. To ma ni te ne mo ku pu na a u ni po via mo pe si. Pe le cho be ti ai na ma ma to va ma na ra to ma ni e si ma me mo pe te me pe. Mo ku te ne pu ma me mo pe te me pe a me chom ria te me. Re chom re dia u e si ke le ba de. Chom re no me e si na te me ba de te che te ra ni da po de ngi. Chom re dia u si ke le ba de. Chom re na si ma ka kwe de nya so ni. Ye te pre ma to be me. Mo ku te ne pu ba te mu ma be me ba de ba de a dia u lo ke le. Re mo ku te ne pu a kle a be me te me ma te he na ma mia de nyen. Chom re a no me cho pe e si. A no me cho e si na no me cho no pe. E si e da he mo pe. Sorry, a no me cho e si. Mo ku te ne pu a te he, na mo pe. Na ke ya de a ke ni be te me shi ple ka pa te he a ni pre. A ke me cho mo pe. Ke ya de a ke ni be te me shi ple ka he ma yo chi tu. Ke ya de zi kri ne te kle he na. Zi ta te no, zi la ho ma to. Ko nya na zi la ho kri no e nya cho. A se ngi ta te te me shi ple ka to a he le te cha se bia che ri kia se na o e nya cho. Se se mia ne na zi kri ta te ma sa le zi kri ma hu te pu li cha se ku de le cha na na va te chu pra tu ka sa le lu e. Va te zi te nya na li cha se ku de le cha zi nya e te. Zi nya e kri na ma hu te li cha se na ma de le cha pe. Ta ba va te zi te nya e na ma hu te a sia sa le lu e mia na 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 phi te e. To ma ni, mo ku te ne pu o kle chom le a dia o de e si ke me chu pe pe ni pe via mo pe si. A ke me chu pe. A dia o pe ke shi. Ne te be te to ro sa sa shi ke le o. Ne ke zi ma le ko kri na zi e pu ngu o te mu na. Li cha se la hu do. Mo ku te ne pu na chom le dia o da ke me chu pe pre zi e kri na to kle. Pre da a ni be te me shi ple ka na to kle. A ke me chu pe a o. Pe se le cia ke salia e. Bi pe ku cho be cha chomria kenara, chomria no di tu mo pe. Te ni mo ku pu ra me chu pe sina u. Pe mia ro lu li cha se. Pe mia ro mia lu li cha se pe via si. Pre de nya pu de he. Pre de nya pu de he amadu shen. Va de nya se te ri de kya ha. Pre de nya pu de he amadu shen ni. Chomriana, sini beta mi shi pleka, si zi ya kria si chucha va pua ku kira, si se saba kete sadu. Ahe ya pe una mato. Pe u chup sa pa ba he kua kena. Adia pe pe pre mi chupe ni. Adia pe pe pre mi chupe. Pe mia mia. Pe mia te ri te kia bi na pe mia ma pe si. Pre de nya pu de he amadu shin ni. Pe he sa da ma pu te ta pu hia na ha. Pe ni da me mia te ki bo. Bine akhe, khuihi ru tsathia, mi chi mi tsu prezu i te plomu phudihi. De ahita ango aku akhe. Ususi kia, khuyu ha avia, khu chim se nane. Amia tina ami te phu ine. Atona Yuda phutehi aseplo aku akhe. Ahita pho angona, be pepo khu Petru, te me ine. Athu thiabi, pwe khomu sodo khemu te pho akhene. Uputhe khu Petru ro, udo talu de apoku. Udi ta kli phu lui mu ate me de, esi be upo ni lu. Esi upo temu the temu, temu ne a use lui. Bi pwe the ho akhene, khuihi ro tenina, akutsi mia khu Petru ro akutsi ria lude, ke ya be mu amese nyiba. Phune ro udo utedupa khu Petru de apoku. Menaro prezu i te plo mu phudhi, se plo shu kui cho be pe nia cho de lunyi. Pe mia ma pesi pe mia biena. Azi ama pute ni na pe mia benara. Khui Hero na, no. Khui Hero cha cha mi chi mi chu. No, Khui Hero pen ni. A cha cha mi chi mi chu prezu i te plo mu phu ta he na. A cha cha mi chi mi chu a na ma de pe hina kana u a te no de Kri phu cho cha he nya ka de prezu i nya i te phu plo mu de ka lu khe na ta kle. Khu ya ta pra na cha cha mi chi mi chu ta para me te hina ma. De a he ta ngo khu khe, ta na de e te no khu khe, de a de a khwe khu khe. U shu sie kya Khu Yoha avia, Khu Chemasu na ne. Khu ya ta pse to to khu khe ra u me su kya mo pe, Khu Chemasu na ne ni. U me su kya, pe he chu la to ha, di ka pa si de nya si mo khu ta ne phu ri kya khu khe a u te na. Ta pa ra, e si me sa ta Khu Chemase, Khu Chemase ma mo pe na ma Khu Yoha avia he na. Esi me sra thana para me de Yuda phu, pe mia mia ni pa via bana he Yuda phu klai. Yuda phu klai, a mia che u me se Khu Chemase. Chemase ma mo pe pse me te sa kri mi la cho me ri a ke ya Bia che Yeshu Kri ko pe che, pse zi e nya e Bia che Yeshu Kri. U me se ke Khu Chemase ke na ra me te hina ma. Yuda phu, a he da ne na mo pe, pe ma Abraham kluilia, pe ma cho bu cho be cha cho mria, a hida ne no kloi ra sa kri hina, a to lu sa plo hina, a be si sa plo hina. Khui me si prezi e nya e te phu na, e si mia chira me te, e si sa kri, a to e si sa plo. A ria, po da na te mioni. A ria, me si ke lo, ka ya da zi kri ya, ina kloi na me si ke lo, zi Yeshu na te, ka ya da kri ga Yeshu ke na me si ke lo, a ria. Yuda phu a taklai na peta ni tate si ri kiana e sini ma cho be chom re ano. A cho be chom re a hide ka neni. Mna cho be na masu mase mato. A cho be na mete e si ma Yuda phu ku ke pe ma chom re kulilia banya hida cho be chao na domina. Ra u me se Khu Chemasu na ra mete e si na se kri se lo. Khui na, mia ni khui ada preka ke su te na va mia va hesi. Amia to na chom na to to amia na mato. Amia mai de. Oh, Yuda phu da klai ra va me sie ke blu. Bia che Yeshu Kri ako pe che ra me te asi sa kri se lo ato be nya sa asi sa plo sa. Ato asi sa plo ku ke ra. Pu bo, pu bo, Bia che Yeshu Kri ko pe che mo pe. Petru a he ya. Ano pu bo mo pe, ano pu bo Petru. Ato rosrai na rona pa via mo peke ta nei ni no. Khu Petru na ma pre de nya phu ku klo ku klia du la da pre no. Den na kena ni. Akare pu sa ta li sa ni te ri te kia ba chu cha kena ni. U pu do ta lua. Amo nya mo se pu ta li la. O pa pue na ta pue pe na, no. Kamu so do ha mu a ya. Na ta pue na, Passover. No, na ta kana ada ta ke he na ma. Aba na ta ni ta pa na ma u no te a u plio te e pa u chi ya e pa. Ta te a ta ba na ta na na ma da va te nya che va ta ne li cha se ma ba na ma. Yuda phu na le kya no mi si nya. A myu da chu pre pe ne to. Pe ta ni mia mia pe Kri phu na. Petru ke che o to ke he he na. Tene mia mia no? Petru ke che o to ke na. Tene mia mia. Petru ke re phusa ta lila ni ber ke na. U ke re me sie ta lila lu ha. U pua dam no me sie ta Khu Chemasa. Pese nge da. Bia che Yeshu Kri ke phuta to na Bia che Yeshu Kri et ki mo pe kru pe. Yoha, Petru, James, atakle sina. Mesa ta James kunya kare mesa po Petru a. Aphuta lila. Benda kena. Vahiri pa vyama phasi ni data te biena. Petru u do ta lu da po kwa. Ngi ti ato pa u chiri pa u me sie pa. Pe mia po mia. Ama phu lui na. U pui thö Khu Petru ro u do ta lu dö apo ku. U di ta kli phu lui mu ate me dö esi be u po ni lu. Esi u po temu thö temu. Temu nö a u se lui. Bi pue thö ho a khe nö, Khui Hero te ni na a kö ti mia Khu Petru ro a kö ti ria lu dö ke ya be mu a me se nyi ba. Pe te ni ba na ha. U kere pu chira Khu Petru da kaya be mu a me se nyi. U kere me sie te lila lua pe ke hena. Khu Petru na lela ple klia no ba to a. Amete u dia ta kle phu lui mu a hena. Te mu ra u ba pete he u se lui hena. Lui mu ra ba pete 16 ni. Petru ra kaya che kaya chi kaya da me sie u che chi u ya ma u te khu te ta u te shi pete ya na mana to. Mana se bo ke la ple to u dia ta ti so pse u po e ni a ka shi na ni. Do ta pa na tho tho. U cho ma pa a ta khu kha da u cho ma lo pa na to the ple ple. Pse u po kle phu na u dia pa sa pse 16 ni. Sa chao ya. A dia pa sa na sa sio sio Petru le klia la ple na u pa che to. Pe he na a po ka da na u me bi u kha ma. Kada da ku choma lo na supla to thera klia si plecha pa uti ali la plek ya no pa te do. Pe te ni mia mia. A phu ya na pue da na te pue na u kare phu Mesia lua. Manaro pe mia pu mia de nge na. Phu ne ro u do u ta du pa ku Petru de apo ku. Manaro prezu i te plo mu phu ta hi, se plo shu kuicho be pe nya cho de lu nge. Ni da ta ti. Pevia ma phe si. Ku Petru na. Cho ma ra dia u pe ma u pe hi na ma. Va ha li cha se ba va si chi be na va hi ta sa si ha va ta ni cha be na te kle ya va hi ta pa si. Ku Petru te tho ku khe na mo pe u khe na e pe. Ma va e ma yo chi tu ka ya de a zu e kri te pre ku kero de e ku na mo pe te cha se bia che u. De e klo na mo pe u pe. Mo ku te ne phu. Mo ku te ne phu. Va he si. Bi e ke na. Prezu i nge i te plo mu de na ke te kle na. Esi ne ha na u pua ku Petru u do ta lu na apo ku a u kare chiria lua. Esi seplo shu kuicho be nya se. A seplo shu kuicho be. Pe he lija se mia ku na ra he te chuza biro sutang ne. Chuza se am lu ta ma ho. Nya ta te lija se na. Lu ya chu to ma pe he. Lu ya chu. Mana lu ya chu u te be ya chu de. A to na cho ma rya te yu klya yu klo na te kye va si he na. A seplo shu ba na he na. U seplo shu kuicho be pe nya cho lu. Esi seplo shu kuicho be pe so Petru pa te va si he na. A seplo shu kuicho be te cho te Petru shiple na. Apo ku na sa ni. Au ka to. Te se, te se. Ka te she Petru shiple to. Kuicho be ta du du. Pevia ma phe si. Ta phe tha khia pe he de pe ne na kri phu pe he. Pe mia che pre me te se kru mi la te de te pia te se ke. Pe de ta kliu no he. Pe kuicho be to. Asai na vai to. Sa na pe te ne na. Nya buga sa le pe pevia de na ke ta he. Prezu i nge i kri de na ke ta he. Esi ne ha na ku Petru ta tho ke na. A ta ra po ku ke na si me u te. Cho be te se, te se. Ya chu cho be, seplo shu cho be ne cho. Mo ki mo ne mo li cho. Pevia ma phe si. Esi cho be na ro me u te. Mo ku te ne phu. Va he phe pe si ha, pe ni da, pe mia ta pu da le na ne. Va he phe pe si. Mo ku te ne phu me shiple Petru. Va mia che u te he na ma te kuicho be na lu du ba te. Ka phu pe kuicho be to. Mo ku te ne phu ku ka ru ria to. Da bu no ku che ma se nge pre kuicho be u e u to e va se nge to. Mana ku che ma se se kya u shu se lu na ne. He bu ye te re cho ma ria. Petru nge u pre kuicho be pe u ku kero Petru chu pre ni ba. Seplo shu kuicho be nya so ra me te na ma. Mo ku te ne phu me shiple ku Petru na pu na. Pe te ne de pu na klia da ku Petru le shiple klia no pa te che to a. Pre u po e, au so so na so shu so ni. Kla pu no so so na so shu so. Ku Petru ka ya i mu op sia, he na te zia ka to. Su pu me che me se ka ya na te pre ma to. Me ko te che to. U po palu sa na se sio pre u po kle pu pu. Pe he nya ka di tho ne ka si u po te va lo lu. Pe he na me te tho, a po ka da na ma u me bi ma te kle. Ne lo ma u cho ma lo pa na su ple to the. Petru le shiple no te che to. Pevia ma phe si to ma ni. Pe da mia che ka ya ta pre phe u te pu te cho, a da ta ne te pu te cho ke na, ku ke na tru kuicho be ni na. Te ne mo ku phu me cha. Mo ku te ne phu me cha. Cho ma ra ka ya ta pre phe da te be te pia te se na kuicho be pe. Pevia kri phu ta pre phe da te be da te pu te cho ku si ya te chu cha te che che kuicho be pe na. E ka shi na mo pe u pe na ma. Mo ku te ne phu. De a ke me chu e, a ke me shiple. Pe mia e so. Pe me Daniel. No pe mia mia me te. Pe mia mia Dayela ni. Dayela ni. A ta ne da the po ku ke. Mo pe me chu lu pe. Mo ku te ne phu me bi e ka u na. A ra la ba te. Mo ku te ne phu me bi mo pe ka, me te ka u pe. The na kle ka u na. Pe mia la ba te. Daniel 6:22. Pe mia Dayila kanji 6 pa nyen 22. A me bi te na to kle ka u. Te pre u mia che to. Te pre u mia che to. Mana va se he. Pre ze nya e te pu lo pli po pre pe ka shi na ma. Mo ku te ne phu. Mo ku te ne phu. Bi pe kui cho be cha Cho ma ria te me chu ke, pe kui Cho ma ria te me chu ke na. Mo ku te ne phu na me te. Cho ma ria sa no ke o te pre. Va phu to re, kui cha va te me chua, me mo me pe na, ta ko te ke ni pe, e ka shi na te tro se se shiu, ta ko te ke ni pe, me do do bi e. Ti re pe kui cho be ke pe he te, pe Cho ma ria du, ha bi plia bi ni va na, no ha bi plia bi ni va na, ne mo ku te ne phu kle he ada. No ta ko te ke ni va na, ne mo ku te ne phu kle pe he cha Cho ma ria na ma ni. Me te he na ma. De pnu Hebrew amadu te ma phu she lui na he tha na. Cho ma ria dia mo ku te ne phu da ke me chu pe he tha na. To mani kui cho be na chu ke de to. Kui cho be na chu ke de to. Va ta ne mya ba Dayila nge, Daniel nge na ma. Pre kui cho be pe lu u u to sing to da. Mana Daniel na ma a kui cho be de nge. Ta ta da te pu ku kui cho be. A te me ra me te vu shi na te ma to. Pe cha to. Petru te me ma ma de te ya chi te klia ple ni to. Klia cha to. Pre po sa sa sio sa na pre sa sio la ple cha to. Cho ma na to te la ple cha to. Cho ma na me te, a pu ka dau me bi ria. Le la ple klia no to. Petru te me ma ma de Cho ma ria. Hebrew te zene, nen dia pe va mo ku te ne phu da a ke mi shi ple va. He be cha na Cho ma ria. Dayila te me ma ma na. Va na ne pe via ma pe si, ne ke te be de te pia te che ke na ra. U ke sing ye to ja to he be cha na. Zi e ngo a te mu na. Mo ku te ne phu u ke na ne. Out. Dia Che su Kri u te ke na pe te ni to. Te cha sa bia che u da pe ku te le ma to pe da zi ni nya ma lo ko te sa kri mi la na. Pe ka shi na, Cho ma ria dia u pe pe, mo ku te ne phu da a ke me chu pe, a ke me shi ple pe de te pia te se ku. Va de nya ba ke si pe si via da ta da pu ku si, a te be de te pia te se te pu te cho ke u ke na va he si. Te ru zi e na. He cha Cho ma ria na. Cho ma ria va pe va via ye te pre, ye te pre. A ta da pu ku, a te be de te pia te se te tro se ka le u ye u ye. Va ni he ni na me te, mo ku te ne phu, ne dia mo ku te ne phu da a ke ta ko te ke ni, a ke me chu e. Va kui se ya cha ne de, ne ke no me chu, mo ku te ne phu na te kle na, va pe va via ye te pre te pre. He cha Cho ma ria na. A ke di tu ne te he na. Pe pe via de ne ke kle me bia bu pe pe. Ku Petru ta pu ku ke e si sa kri so lo to. Kui cho be te du du so, kui cho be te ba te, kui cho be te te bia Che su Kristo shi ple ka so. Sorry. A kui cho be te cho de, ku Petru shi ple ka na pu ku cho. Va se he te, kui cho be ni ke ya te pre pre ngi, kui cho be te du du no. O ke ke ya te me. Se plo pie te me, te ru zi e na. Te ru zi na. Kui cho be te shi Cho ma ria, ni da ne te kui cho be ra, a no ku ka ru ria, a no me chu a mo ku te ne phu ke na. Kui cho be na. Cho ma ria myo ni da pa to. Ja ta na me, Cho ma ria si, Cho ma ria ni da pe te kui. Mana a mia pe te zi ni, pe te zi ke u to. Pe mia ke ya da bu no kle hi na, a kui cho be pe ku Petru na e si te zi ke u to, ke he he na ma. Mana lo pli po pre va he na to ha, te kle na ma, a zi su so, zi su so be to he cha to. Mana te kle na ma, a zi su so ku ke te ra me te ma kui cho be te shi Petru, ku Petru shi ple ka na pu ku na, a me be pa na. A sa plo su so, ya chi e re kui cho be te te se se. Te te zi ku ke. Petru shi ple ka va he si. Petru shi ple ka me te. Mo ku te ne phu kle e ka. Petru sing ye da ne to. A te ne na ma ma te mu e. Ma che me te lu te ke ke e. Ma hu te. Cho ma de le cha lu te ke ke e. Ma te ma mia e ma me te. A sing ye plu a ne to. E te che te lu pa ji te lu na. A le ta pu ku ka le na me te, mo ku te ne phu dia kya se te che kya. A sing ye ra ne ko. A chu cha ma la ku. Va u ma mia ma to. A sing ye ka da ne ra me te. Te hu chi a che ba te. A ka da da pnu me te. A ka da da pnu. U pe se kui cho be pe si na to mu le u ka le na ni. A ka. A che da na. A che da che do ni ka da. Do ni ka da. Rep se mo pecel te pre. Na cep a hia ma he de li ja sa ke ya. A ni ho, pre mo pra he te, Petru ka, e na te da Petru so nya, a he be a, no do ka da, a he be pra ye na ma Petru e, na ma Petru e, ku Petru e, a ni dia su pia, a ni ho, Petru, do ka da da me dia ni dia su pia sa, pre kui cho be do nu kle, da kle to kle na u zi ka lu to. Bo pre kui cho be kle, kui ba, kui ta du du so mana zi to. A zi to. A zi premo na pre te de nya to ni. Premo pre ka he si te Petru si ple na pu kwa. E si he te, ma to, pe ni da mia mia ha, ni ja sa ku he pe pe ti. Bi kui Hero a ke tia hi ku Petru de ke ya be mu a me se ni hi to te se ne, ku Petru o mi o de kli pu se ni a ple ku. U cho klo ma e na supli to te ni bo. Ke, mia te, u cho klo ma e na supli to te ni bo e na. A phi da li la ne u kre pliu te ku Petru pa ro mo li pa, pa ro pa, be na te se na. Te cho be ke u ta yu to, a se hi na. Mo ku te ne pu ke me to, na yu to te te ka na. Thu to, kli pu te he o po o lo bi li do ta u a po ka da thu ne. Bia che a te ne mo ku pu te pre ya ka tho o lu ki bi ne ro, a li tia lo bi ku Petru o ni di a po ku ne. Te ne mo ku pu plia ku Petru pla ku ro, a tu ria ka tho lu ro, a he lu na. Ka tho pria mo. Te phu tu supli to te o de ku Petru a te ku ni ko lo a ku i ne, a la ta plu te kia lo ni di de a ne. Pe te ne mia mia be na ha. A plia ku Petru me te, mo ku te ne pu na ra me te na a plia ku Petru pla ku he na. Ra te ra va he si da pnu na a sui tia pa yu to e si na. Ma na ra e si na ma, se chu pre pre, ma na ra me te, a kliu a ne, hu ke ya te pre na ni, a me ja. Da pnu pe ni da ta pu mia da le ha. Thu ro, te ne mo ku pu he lu na. Nya cha ne nya tho, ro dia ni ne ku pa ne. Ro ku Petru kru me ke pu te ne mo ku pu he e ne. Ro a he po lu na. I tho cha ni ne i ke ne, ro kru che ke va kie ye. Ro ku Petru kru te ke lu kie te de a po klo. Ma na ro, te ne mo ku pu me pe lu pu i ne ma, a ma la ko e, ma to e ne, ku Petru se ni ta te to. A te ne pre na a mia ti lu te pre. E si chu te lu be kia thu pre o po ka da a re le te to thu ro, a chu te lu be po ni to te to. De ki le ro, a chu tu de ka da de u me e na to te ne te ku. Ka da ku i te ku ne ma, a chu lu plu ne to cho de vi ku ro, a lu mo cha pe ni di de e si pre. Ro e si te chu kia bi ka da i ne te ku. Ro e si kru chu ru pre vi ku klia i te bo ro, te ne mo ku pu la me ki kia pe ku Petru. Ke pe te ne mia be ha ku Petru na, u do ta lu po ku na ka da na o te to, te to, te to so ne, ne se to so ne, o te to ma to to ne, cho ma pa na supli to te na bu bu. Ne bu bu ta pa ra me te, a pre po ro o pa pre cha se si kla pu na. Le la ple klia no te che to. Te ne pu ta he lu na me te, ka tho pria, plia lu pla ka tho pria. Nya cha ne, nya tho na, tho cha ne ke na, kru ka va ki. Pu a he na ra ku Petru te ja te ne na me te a mia lu he na ma. Li ja se mia ku na ra pe pe ne yu pa yo. E te ki e se na ke ra mia tia yu pa yo ni. A te ne na mia tia lu ni. A ka da ni mia ma la ko na, mo ku te ne pu ya me si ple ka ma la ko na se ni da ni do ku Petru na. A kru che ka bi te ta da klo, te se ni no da klo. Te ku nya mo ku te ne pu na me pa na to e. Hu na o to. A me cha pa e. Te ku nya cho mre e si na cho mre da no me te e si be me pre. Pe mia pu mia da le ha. A la me tue pe lu te ro, ku Petru se nyi no pre te tue tia a ne na e i pre, ro a he na. Kunya ye, va se ngi ho na te me tue tia ani pu i ne ma, a ma la ku cho. Bia te cho mria no hia a te ne mo ku pu ro, a hia me si ple ti kia va, de kui Hero a te ri su so a le. Tue to, a hia me si ple ka va de Yuda pu, de a mia su, de a ku me ti va te he a te ku ku. Ni da da te da pu na chom ra no hia na chom ra no lu se na. Mo ku te ne pu na chom ra no e da ke me me de a ke me si ple ku Petru ni. Ra mo ku te ne pu na ma chom ra le no ni chom ra a lu le pe ke he na. No da a ke a no lu dia lu ke le pe de a ke me chu pre zi nya e te pu a ngi na. Bi a se nyi hia ho na, te me tue tia ani i ma, a ma la ku cho ho a ke ne, a chi de ku Yoha de, u e po a mui na, ku Maku i te pre a mu, mu Mari a hi. Ro bi ne ke ne, a to te na, u hia u plo u plu kui cho be ro lo lu bi ne. Ku Petru ka do ke da du de, hi nyi hia ne te ku ro, sia pu e si ku se nyi na, ma u pe do ke da pe ne ro. Lu le pre mo pu de, a mui na, mo Rode, he i te pre, che mia se lu. Ro a se nyi ku Petru te la ro, a se kru te lu se lu ro, a so te pa ba mo pe lu ke da ro, a klia ke ne he so pe e si na, ku Petru ke tho u de, a klo ne. Pe te ni me mia mo Rode ne ha. A se kru te lo ni ha ku Petru te he ben ni. A se kru te lo la so te pa me mo ba ku Petru ke da ni ku Petru ka do ni ke da na. Nya a ne dia so pia da o da ku na de he. Te pa me te pe mia pu mia ha. Ma ne te mu ye. E si he su mo Rode pu ne. Te de ra a ma la ku cho, mo Rode he sa pre su e si pu ne. Ku Petru a zo pre bo. E si he su ka ki lu pu ne. Ke. Pe te ni me mia bo na ha. E si he su pre mo pu da ka de nya na pre u te he na ma. Ma ne te mu ye he su lu na, lu ke a zi lu to ni. Ma ne te mu ye na pre mo na pre he ta ti pe po si na me te a ma la ku. Ku Petru ka te ba nya he be na ke ra me te na ma, e si he su pu te na ma. Ku Petru a zu pre ku a he na. Na ma pre, ku Petru a zu he ra pe mia li ja se mia ku na ra, ra pe pe na. Pe me mia. A ma pu shi nya na. Li ja se mia ku na ra pe pe na. ပေတရု၏ ကောင်းကင်တမန် ဖြစ်လိမ့်မည် na. ကောင်းကင်တမန် he na. Li ja sa ke ya ku ra pe pe na zu ni. Ra pa se na da mia ku na na ကောင်းကင်တမန် na ma. Ku Petru a te ne mo ku pu ja ka. Mo ku te ne pu ka. Ra pa se te na ma. E si na ma, se ngi na me te na ku Petru. Na mo ku te ne pu o po sha ni lu. A mia ku ni ku Petru na ma e si na se ngi na. No, ra pa se te na ma. Bi na a ka de nya na, pre mo pu na pre ha, ka de nya na i te na ra. E si zi si ke lu to ha. A kui cho be, me na zi to. Me na lo pli pu pre pe hi be na to. Be na kle na ma pre da zi ta ti na kle u ke nya de ha. Ra pa se he te na ma pe via si lo pli pu pre ha. Pe mia te ri te kia pe na va pse ni nya sa te mi lo ma te na ma. Pe te kui cho be. Bi pe kui cho be tia pe pre zi nya i te pu te pre pre te be de te pia te che ke pe kui cho be pe ngi ke na. Chom ria te ne mo ku pu te hi. Mo ku te ne pu te hi. Ku ka ru ria te. Chom ria no e si da a ku me chu pre zi nya i te pu na. E si na a u ne e si. Te ri te ria u ne e si ne pu sho pu ke na ra. Pe si ngi na ra va se hi na me te hi na ma. Pe te be de te pia te che ba ke te te be be. Mia be ka ke ya be to klai na. Ku Petru te be te pia te che ke a si me te a si kui cho be be ku Petru ngi. Ku Petru ke ma to ina ta pa ro hina ma, mi si ka cha ku Petru. Mana da a si kui cho be pe ku Petru, ange ku kira, chom ra plu ya mo ku tene pu, da ke mi si ple ka ku Petru. Va tene mia ma ku Petru, kui cho be de de ka le. No, he mi si ple ka ku Petru. De te si ple cha to ka le ku na ra me de. Mo ku tene pu. He mi si ple ka ku Petru. Na ra va se hi na mai te hi na ma. Ku nya na pe te be de te pia te se de, a chi a cho ka le de pe le si ple cha to ka le ke u ke na ra. Si. Chom na la ngu na. Mo a diau pe mo ku tene pu da ke mi si ple pe. A ke mi chu pe. Kui cha chom ria na. A su ya mo ku tene pu da ke mi chu pe pa. A vi kia kia no pe tu. A mi si ple ka te pe vi kia kia no pe tu. Pe pe via da a ta da po ku si u pu cho lu me chi me chi ke u na. E na a ke zi kri ma la ku he na ma. Chom ria diau pe mo ku tene pu da ke mi chu e. Kui cho pe pe da ngi na. Va ngi ya na ma. Da va da pre ngi pe pe. Da ka ya e pre kui cho pe pe va ngi ku kira me de mo ku tene pu na. A te ko te ke ni va. A do si ple va na te pia te se te ku te kia te ro se se si na ma a o e lu. Ra va se ngi ni na ma te na ma po via si lo pli po pre ha. Mo ku tene pu na ma. Ma chom ria a pre mi te pu he nya ka no. Chom ria a le noi. Chom ria lu le pe ke he na. A sen kan na wini. A o. Pe mia pu ha, pe mia pu mia be kia na mo ku tene pu, pe mia pu mia te ki ha. Pe mia ka ke de pre de nya pu te he. Amadu 8. Nara amecho ka ke mai te na amecho ka ke premete sa krumila. Amadu 8, amapu 26. Peni da mia mia. Biache atene mo ku pu te pre, he ku Pilipu na. Teri teria o ne ne ne, ro chi pe lia ru ko klia chi da vi Yaruchale ro, ata ka lia chi ru da vi Kaza ne te bo, klia i ne ma, ke se ti kia, lo te ma ku a klia. Ke ni na, pe ni ha ha ba na hina. Biache atene mo ku pu hina. Biache atene mo ku pu te pre, he ku Pilipu hina. Ku Pilipu na ma, pe ke he na ma, e na ma, pre da zi nya Isu so, Biache Isu Kri. Chom ria ni. Ramo pe yukya yuklo lu, a be che me de me, te sa krumila, a be che to, be te pre de, be te pre kre pu zi na. O te ri te riau ne sa plon e na singi to. Mana mo ku te ne pu, yukya yuklo lu. Va se na ma me te na pe me chom ria te pi te me re pe lu be mo ku te ne pu, a te yukya yuklo. Ra pe be kui cho be mo ku te ne pu ma to, pe be kui cho be chom ria. Ra chom ria na no ta di tu mo ku te ne pu. Da a ke yukya yuklo pe, a me cha. Mo ku te ne pu na ma, pe le cho bu cho be che e ma, ma to va. Ma na ro, chom ria diau pe pe da, e ke me chu pe. Yukya yuklo pe, te ko te ke ni pe, me shi ple pe da. Te pia te se bu hi ku na me cha. Ra va se te na ma po via mo pe si lo pli po pre ha. Mo ku te ne pu na, pe lo be, ku ke chom ria diau pe pe. Te ru zi ne ra me te hin ma, kui cho be chom ria na. Pe mia po mia ha, li cha se te ma no, pe mia ki da Tusecha na. Tusecha, a tu 91, no, da shi na te pe hia, no, 91, amapu 11, va he wa ha, a pra tu ku ke na va he wa ni. Tusecha 91, Amapu shita ne chebite te bebe, Chomria ku no miakwe tekoteke ni ne na atene moku pu. Lija se tema nama ne chebite te bebe. Ne ahe nama ase biache shukri pe he ma ni nia leba cha pe mase amadu lui ku na. Mana kunya na pe se he na Chomria puma puku lopli popre pe he ma ni va na ne pa. Ahe pa lo Chomria puma puku lopli popre. Ahe te ne chebite te bebe na, Chomria ku no miakwe. Chomria ku no, he na Chomria no mo pe, no miakwe pe na mo pe, na tekoteke ni ne na atene moku pu. Pavia mo pe si. Pe chu Chomria pumo puku na pe lo ku habati. Pe ke singe Chomria lango. Pe ke zi malo ko Chomria alango ate rau ke ada lija se ku ye na. To mani na. Pe ni da Chomria ngo kuki teper ka na. Pe te becha da te pu te cho. Pe te becha da te pia te che, te te ro se se shi. Manara zi na, Chomria diau pe pe, moku tene pu ra ke mechu pe. Sa shita pre luke ya lime, sa shita hiku ate pia te se lita me, moku tene pu pre da mechu pe a upa. Chomria diau nita. Teru zi na. Pe mia chicha to, esina ma setu pre na, pe mia chicha to, ake de lecha netira pe mia chicha, ake de lecha to, pe mia chicha to. Manara a u, a mechu cha lo pe te, pe lopli. Da ye la atada tepo ku ke, mo pe mi shiple lu pe. Chomria, pe ke ke shikre ma, ma Chomria va. Mana no me ditu na mo pe, a no me na atene moku pu, moku tene pu, a me biga tekia ku. E ta pre me bicha to. Pe chi bicha tekia ku to. Tekia ku he shu ri soba te te ni me mia na. Moku tene pu me biga cha tekia ku, tanu da mi ku. Moku tene pu tekoteke cha. A me biga cha mi to mana atekoteke. Sa pu mi a te ku na ke be to nge. Moku tene pu me cha. Va se he de pavia mo pe si, Chomria ni. A me cha lo te lopli. Ngara ku akare mi shiple pe na ngara. Te su te ura na ra aza de e nyi to. Aloe va na ne zui pre. A mitha de penya a micha ni. Kunya va na ne chu pre bahi kua na pe lu shiple na mai te. Apia se na da e nyi te chi to. Teru zi na. De licha se ma to kle kuki ro me de, va hi bui te ri cha ne so Chomria cho. Chomria vi kya va to. Te te ro se se shi chucha ba te te be. Va mi te se ku mi la ra te ro te ro se se shi chucha ba te te be. U e ku e shu va, u ve kya so va, u me te te bebe. Chomria dia pe pa va moku tene pu. Moku tene pu ra ke tekoteke mechu va na a upa. Va se nge ni akuki ta da va ku na ra te ku te ha, te shu te so na chucha ni. Ra va se ya no ni be ka pavia ma pe lopli popre, ra va de nya ta ditu pe si ha, ra pavia ma pe si lopli popre ha. Va sa he te na pe te ne mi mia ha. Pe zi kri lopli popre ni, de pe ku ra kri o. Te cha se biache u, Chomria u. Te pa pe lu be mai ti. Pe lu pe te mechu te ke ka. Chomria no mechu pe pe na amoku tene pu. Pe le sa ple upa me ti. Ne chebite te bebe he so na, ne chebite te bebe. Chomria ku no miakwe tekoteke ni ne na atene moku pu. Ninda Chomria ngu ra pe chebite te bebe, Chomria te tekoteke. Atekoteke, no tekoteke ni pe na amoku tene pu no ma va si no. De he de ri puvia mape si lo pli po pre, ha? Pe mia po mia lichase tama. Predenyapu tehi amadu 5 amapu 19. Predenyapu tehi amadu 5 amapu 19. Manaro binu tesenu Biace tanemokupu tepre hia bamo kada ro a plutekia predenyapu ye tahe ro a he esi na. Chenu katau lahia de telutia ho aviku ne. Ro hesodenya pe lo u na teotupre aseye ariakia ne. Pe mia bi ha. U po dota lo prede a preme Chomaria tepiteme he nya ka preche denya tesakrimila de Biace Yeshukri kupa che predenyapu u tahe na poku. Po dota lo preme te nema mokutanepu he a meshiple a si na poku. A meshiple tara yuklia yuklo pa a se he mete chenu de viku ne. Chenu de, chenu katau de telutia ho aviku ne. Ro hesodenya pe lo u na teotupre aseye ariakia ne. Mokutanepu ne taneplo to ha. A meshiple tau ra mete nema pe tane mia predenyapu a tekle nema a seshiku na kale. A denya tesakrimila teotupre se nema sehe tesakrimila. A denya tesakrimila kuke ro u pua su dota na poku ra kunya ra mokutanepu meshiple tau ra mete a noche denya se po lu tesakrimila. Meshiple tahe na mete chenu de telutia ho viku ne. Chenu denya po na teotupre se ariakia ne. Mete he nema de lecha na. A meshiple cha pe, kalibete tepu na meshiple cha lo pe nema de lecha. Ra va sehe te he de ri puvia mope si lo pli po pre na. Lichase mada tano e lu pa ha. Mana va sehe te nema puvia mope si neke da zi malo ko Biace Yeshukri na pre meshiple ka Biace losu lose malo ko. Zi bo bi ma tano. Zi pu lichase te de lecha na ke u ke he nema. Ne teotupre ni pre tako take ni ne na Chomaria diao pe ta na. Taru otupre u a be Chomaria se na. Nida Chomaria ngo ra otupre na. Pre mechi mechi pre mepia mese na u te va cho ba tete ba me pe cha na mokutanepu to. Mokutanepu he te myo nema a pu te di te cha na o to esi na. A pu te cha pu na o to. Manara esi na o lu pe na. Ba pe lu na pe lu ba pre te Chomaria su hia pe pe ni pre. De pe te ke ya lu e pe nida Chomaria ngo. Nida Chomaria ngo na pe tebe tepia teche ke le u to. Mokutanepu o pa. Pe nida Chomaria ngo to pe otupre chudu saplo tebe tepia teche nema. Na Chomaria deta klu chia ku na kle. Mana pe ke da nida malo ko Chomaria ngo ra pe tebe tepia teche nema. Chomaria no hia pe pe, mokutanepu ra ke hia mechu pe, hia meshiple pe na tepia teche pa. Ra va sehe tahe nema, de pe na Emmanuel na, Emmanuel, Chomaria oke na pe, Biace Yeshukri oke na pe, Chomaria Biace Yeshukri oke na pe, Sechase Biace oke na pe, preme chu pe, adia pe pu pe, mokutanepu plupe ra. Ra pe lu seshi pa maite otupre ba heku na. Prelukaya miate cha to. Kunya tekle nema e, e ke eshu cha preme tesakrimila heka kre va heka kre ro ha. Va me tesakrimila o he cha kale. Sa to na va se me lu te ni o he cha ku na tekle kale. Mia chi to na. Chomaria diao pe va pre klema de ke tako take ni va. A plupe sa. Na prelukaya na mia chi to. Mete esi nema ma mete Sechu pre pre na. Wini, spirit. Su te pa ye to au lak cha ko pe a ke da la ne te pe mia che va he ta da pe no. Taru zi ni na. Chomaria diao pe pe pre klema de a ke miakwe ni pe, tako take ni pe na plupe cho. Zi e Chomaria ra taru otupre pu a teyuklia yuklo na. Te eke eshu hia ba tete be. Te mechu mechi hia ba tete be. A he shu ri so le na mokutanepu to. Dayila, Daniel, te te a cha to na. Mete mokutanepu me bi akia ku he na, lichase ku he. Mia ba Daniel, Dayila, amadu 6 amapu 22 na. A he la pu na. Va de kia po su li ja sa ma. Mia bo da Maku, amadu 1, amapu 13 na. Be kia na Chomra pu a nge, a he kia u te na. Mia bo da Luka, amadu 16, amapu 22 na. Na, mia lo pu na te he na. Mia ka ke da He ku tolu, amadu 16, amapu 7. He ku tolu, amadu 19, amapu 16. He ku tolu, amadu 22, amapu 11. Se mia lo na te he na va da nya pu be pa si to ha, bo mia mo pe si da. Se se ye ka he e cha le pu na te ru mia na. Li ja sa ke ya na ma o da pe fo ku ha. Li ja sa le te pa na. Pe mia bo da Te che shi ple a ya. No, Exodus. No? Te che shi ple amadu 14 amapu 19. Mia ni lo po pu na. Be kia na mo ku te ne pu a ri kia na. A me chu cha pe u te. A o ka na pe u te, a me u te u te na. Te ru mi to mi be Chomra sa plo na. Sa shi ta pre lu ke ya le ta me. Pre da te ko te ke ni pe plu pe ra. Pe via mo pe si Chomra ke sori so bu si lo pli bo pre ha, pe be no ba lu to nye la. Ra va be cha ni sa ye te he, ra he bu te ri Chomra. Na ra ma ki te va, pe nya cha no sa pu lu ba. Se o ka le be te te be be. Ye te nye ke mo sa kle de ne nge ra, ye te nye mo ku te ne pu da ke te ko te ke ni va. Va bi ta va sa plo da va ku chu pre de Chomra nge. Te te ro sa sa shi mi chi mi chi va ba te te be mo ku te ne pu da ke Chomra ke no ha me chu na plu phe sa te ru zi na. Mo ku te ne pu na plu phe sa pe dia lo pe cha so chu tu cho pe via mo pe si ve cho re. De ne nge ke mo ki ke ra va hi ne pe via si. Zi na. Tu se cha Chomra khu nya na. Chomra va hi bu te ri ne. De ne dia pe va mo ku te ne pu da ke te ko te ke ni va ye te se va te mo ku. He bui te cha Chomra na. Ne pe chua pu ku ke ra dia ni pe pe me de, mo ku te ne pu de ni. Ne ke te ba te pia te se he ra. He Chomra na. Pe. Ke se do no he me chu ko va. No he me shi ple ko va na, te pia te se, no he me shi ple va na, mo ku te ne pu. Sa po ke shi ple ya na te pia te se. Nga ra na ra, mo ku te ne pu me shi ple pe ma to. Chomra me shi ple pe. Mana ku nya pe lo shi ple ba hi ku a. Pe lo shi ple na pu ku te pia te se te te ro sa sa shi si na, mo ku te ne pu me cha. Chomra a. A pre mi te pu pe ki hi na, mo ku te ne pu. Pe via mo pe si sa ple ta me. De ke te di va sa ye me te pe via mo pe si lo pli po pre. Va na ne o cho pre ku ha de te sa kri mi la nye po. O vi be be, e no be be, hu te te be be. Moku te nepu da ke mechu pe. Te ku esho hia ba te te bebe. Te te ro sa sa shi te pye te kia chu cha ba te te be he ku na. Vana ne pulu te kura. Mezo lu te saksu mila te pye te mevo. Moku te nepu ke yukle yuklo pe. Moku te nepu ke te ko te ke ni pe ba. Me te Chomra pulu hia esi da ke te ko te ke ni pe mia kwe ni pe na. Va me te me da, he ku te phi te me to ma. Va vi ko sa pa ka te ni ta me, sa pe to. Moku te nepu. Che hu, moku te nepu te yukle yuklo, te cha se bia cha te yukle yuklo na. O vi bebe sa kri pe, e no ma sa kri. O chopre ba he ku na te plo te plia pe po ve mo pe si. He bu la ya Chomra ya. Da a vi kia pe to. A dia o pe so pe moku te nepu na so si ku da ke te ko te ke ni pe, pe le se si u pa me de. Se lu ke ya eku esho pe me cha to. Me de. Esi te ni na akere Mesia Petru pa cho masa na suplo to ten na bu ra te ni mia to. La ple pa nya to a te ni ku na kle. Moku te nepu a mi. Na hia pa te pse esi ni to. Mi esi apo ke dana ro sa to, ta to, ta to. Mi malo a me te apo ke dana to te ra. Alu mo. Ta ke ka be to. Moku te nepu ke da me na. Pavia mo pesi anu ma pasi da he te resi lopli po pre ha. Amen. Praise the Lord. Na. Huta e amen. Pia pia rulu da Chomra. Sa shi ta me. Mia ta he ku ta me. O chopre u Chomra si no chopre. O chopre. Sa plo shi me lo te chopre lo lo na dia ta na moku ni na. He ku na ta plo ta plia. Hu te te bebe, bebe so nya pa he ku na. Ni klo na ni wase na, bebe te che ke na he ku pa. Vana ne ke tari tari ro lu pe ni da. Vana ne ke te che ke na. Te sa kri mi la ku ke. Me te sa kru mi la ku ke te che ke na he ku na. A re, a tu a re pre. Manada mia du he ku ne ku ra. Sa ke hina ma. A to poto apo via ma pesi. Ma se he te hina ma. Uche pre ne mo ko ni ra. Pe ke de la ke pe te uche pre ke na ma a ko pre. La chu to. Na ma se da he de re po via ma pesi lo pli po pre. Ha? Sa po pe ke uche pre pru lu na. No. Mo ku a nye, te sa kru mi la nye na, vasi da he de re lo pli po pre, te ri te ria so du pe ne, te ri te ria ta ti pe ne na chom na la ngo na mi ro mi re va hi na to to va. Te ri te ria ta ti na, vasi he na te mi na. Po nya ma pe si chom na na ku nya ya si ya ri na so da ku mi si ple ka lo hi ku si ba ni. Ra, pre lu ke ya ke pa to na a mi cha to. A mi cha to ma to a mi to, a le klo na to chom na. Ku ki ra, chom na me di pa he ta na me, po via ma pe si. Pre lu ku si ba pu sa po ke ni be lo ta mi si ple ka, chom na me di pa he ta na me. Ma to, chom na ku nya na me u te. Pe be si nge va de nya ya po pa pa ro so vi pa. He nya ka ha va da he to va da nya cho da pe to ra. Va to ro se la la. Ha. Ra, ki te sha te ke u pa, va se he na te mi na. Vase heu te hina ma kunya na chom ya me shi pleka ke yau te na pe pe prezi nya te pukla pe be singi ta te ni. Chom ya de mo ku me ta da rai ma to chom ya lek lo u to ni huna to mi na me cha to ma to a lek lo u to ku kira me u a lek lo na. Lo be nik lo va na ne ma ma kri a nik lo ku kia me di tu na pe. Pe te ri te ria pe ne to hina ma chom ya me cha to a me to a me cha to ma to a me to. Chom na me shi pleka de pa. Bana ni do. Vana ne ri ki pelu me te pelu tri tri ai te au. Ra vase heu te na ma po via ma pesi. To ma la ya. Da ne ke na ma chom na e chi e ri me shi pleka he kupuna ano he mo pe pre pru si. Pe ke hina no cha mo pe no cha Abraham. Na Abraham. Ano cha Abraham. Da ke me shi pleka. He kushi bangi. De kena nucha me Abraham, Isaac, Jacob tapa nucha bo mo pe Israel mi che shana myo. Na Israel mi che na anucha sina. Dema ete ngete, de kusi baken ni belo te misi plek anyi pre. Chomla na bedu te misi plek abatina. Anocha Israel amni cho shana muana. Asa ese ngeda neto, ese ata nete. Chomla no chape, chomla na ma penye, penye. Achuni kia chomla da esi lumio kuni. Esi mie chia kuni. Kripu kunya takle na meuna. Achuni kia chomla da mete esi bata ye kuni. Ado kia chomla da bata ye kuni. Chomla ma pe, chomla Yesu ma pe Yesu. Mato, chomla na ya chuda ke misi plek ani lo he kusi baku kira. Anocha te cheta cheta, anocha Abraham. Anocha mo pe. Anocha Isaac, Jacob. Israel amni cho, shana mu, da ke anocha mo pe, pre prusi ta hesi. Anocha po mo pe, anocha dia che shukri apuku ni de de ra, ake hal dia mite. Yesu mita, kunya anocha ka ke mo pe, nek lo te kena, anocha ka ke mo pe, vana ne. Pre zi nyai te plo mu pulo pli po pre, pe besi ni de pe ne. Kukira va denya tese no bu pa ha, te de kia te hina. Chomra ke sorry si lo pli po pre. Rape, da uchu pre na te sakri mila nye ke ya e pre ke ni bete mi si ple ke nye pe da uchu pre na ma. Chomra dia le le ba ba pe so pe pre mia pre kwe pe ni. Pe le sa si na uto. Pe sa si kukira pe kre mi te sakri mila pe sa si kukira pe mi buto na. Sa si na uvi, sa si na te be te pia te se banya pe mi buto. Te hina va si da he de re me te sa si ta mi. Te ri te ri ane ne re ne ke mi te sakri mila nye na. Moku te ne pu chom na diaw ni tada ke te kor ke ni ne da te pia te sa ku. Te te ro sa sa si ku a. Chom na sorry si lo pli po pre ha. Pe hi pi te ri ro lu chom na ra. Pe bi te du ba ha. Pe te bui ne noi ni ba va de. Ne te sakri mila nye. De va pie cho ni ba ne. La ne ngu si pu ne de ni ke va si te hi. Te bui na dini va, te shu prea ku kia te bui, ye te he pu pe mia pu se nye e cha ro lu, mo ku te ne pu de ne dia we pe pe de pre me chu pe ngi na he. A ri kia ra, te bui, ne ra cha, au le cha de, li cha se ku ana, a te de le cha na ra pe mia, he be, mia te be, kle be pu be ra, se kre bui, te ri la ne de ne vi kia pe to, ne dia le le ba ba pe pe, pre me chu pe, pe ngi, Mana bia che plu ke pe te su da, pe he che ri che nya cho da, pe zi bene to. Pe zi bene te ko te ke to. Mo ku te ne pu ne dia o, pe so pe na so si gu cho te de ra pe zi bene to. Ra pe se shi pa, pe lu le, pe se shi pa hi ku le, pe se shi pa te vi u ko le, te shi te me le. Bia che plu ke pe te su. Ju ni to ni po du pe. De shu de so cha pe de pe ku. Sia po pe ke zi shu so la po na. A ngi na me chu ni de pe ni ha te lo pli po pre te na va pre de nya te. Bia che chom na du he pu he te na da ye te se ku ye te nye ku pe u ka le lo pli po pro. Po na ne dia pe pe mo ku te ne pu da ke te ko te ke ni pe. Sia po pe ke che la ke la lo to. Sia po pe ke shi plena te mu mia ri chia, te te ro se se shi, te pia te se ngina, ne dia pe pe hi bui te rine. Pia che ne ria ne jao, tu se ne mi lo pi cha to. Pe hi bui lo ne, te ra lo te hi pe kui ne na kre mi ku na ni. Amen. Amen. Pe via ma pa si chom na sorry si lo pli po pra ha, mia ten no bu lu pa ni. Te bui,